орта школасынынъ директоры Нукаева Коьшбийке Тоьлегеновна. Бизим школада быйыл авылда янъы школа салынып ятыр. Биз сога бек суьйинемиз, куьезленемиз. Не деп айтайым, буьгуьнги школамыз бизим эски, кишкей болса да, коллективимиз талап салып ислейди. Коьп уьстинликлерге етиседилер. Но бизде школада балалар аз. Янъы школа салынган себепли мен кырда юрген, северде, Москвада юрген бизим балаларга тилеймен авылга кайтканды, оьзлери кайтпаса да, балаларын бизим школага йибергенди. Янъы школа, бек аьруьв школа салынып ятыр, эки этажлы, ишинде бар условиялар ман да. Буьгуьн бизде школада, мектебимизде «Дослар ТВ». Биз суьйинемиз бизим ногайда сондай аьруьв, куьшли йигитлер болганына. Олар бизим ногай халкымыздынъ сыйын, оьрметин коьтерип, куллык юргистедилер. Олардынъ куллыгында кеделерге, ясларга йораймыз уьйкен уьстинликлер, етимисликлер. Келеятырган янъы йыл ман баьри аьдемлерди де кутлайман. Йорайман келеятырган йылда тынышлык, парахатлык, баьринъизге де ден савлык, «Дослар ТВ»-ге уьстинликлер, оьрмет, сый. Мен Картакаева Лиза Кусеповна, бу Кумлы мектебинде ислегенли 51 йыл болады. Коьп учениклерим коьп ийги, оьнерли, илгери ерде ислеп те юрлер. Баьрин баслап айткым келмейди. Биревин айтсам, биревин мутарман, оьпкелер. Но басы олардынъ, энъ уьйкен дегени Саитова Аьсиет, судья. Но кишкейлериннен аьли мине, аьли окыткан балаларым ишиннен аьли Солтан келип турсыз, мине, «Дослар ТВ» ман. Мен тек бу мектепте ислегели, тек ногайшады мутпанъыз деп неше де айтаман балаларга. Тек оьпкелеймен ясуьйкенлерге. Бала уьйге кирген токта: «Сколько получил? Кто тебя поругал?» — деп сорайдылар. Сен ногайша айтпага боласынъ, сол кишкенекей йыймады сама. Биз уьйде, озакта мен эки внук саклайман. Экеви мен де ногайша соьйлемеге суьемиз. Но бажарылмайды бираз. Бажарылмаса да, эттим, бердим, бир назывной предложение мен айтадылар. Сога да разы боламыз. Мектепте ойлайман, быйыл ызгы йылым болса ярайды деп, 70 ясыма да толдым, тамам деп ойлайман. Коьп кыйынымды бердим. Коьп аьдем мага разы. Биревлер айтады, родительлер де зая этпейди деп. Бек коьп родительлер разылыгын мага билдирдилер. 70 ясыма толганда уьйкен затлар да болды. Презентациялар да эттилер. Мен разы оьзимнинъ мектебиме. Аьли оьктемсиймен, шушы мен ислемесем де, баскалар ислер. Бу уьйкен мектеп салынып ятырганына мен бек оьктемсиймен. Досларга йорайман. Мине, баслаган исинъизди койманъыз, ызына етинъиз, бардырынъыз. Суьйтип юрмеге керек. Ислемеген тислемес деп ногайда айтады, сога коьре ислемесенъиз, бир зат та болмас. Исленъиз, бар зат та ерине келер. Сизге алдынъызга да шавып шыгатаганлар да коьп болар. Просто аьли де сизди аьдемлер анъламай ятыр. Коьп аьдем. Анълаганда бек аьруьв коьрер. Ден савлык сизге. Аьр заманда солай юрдек болып юрип, исинъизди бардырынъыз. Оннан да коьп туьрли телеберуьвлер «Дослар ТВ» каналда. Языламыз эм караймыз.